Đung vel, a mi ama jubert chang he, ngkoh he nhong loi chương trình truyền hình te kang Pakoh, Pakoh he, ndao Báo anha Phát thanh Truyền hình Huế nư. Đung vel, a mi ama jubert chang he, a lưng klâng mương Pakoh mbia tikuai thành phố Huế, cô đê wi đê tưi mâu tơrmong khet văn hóa, ân lư đai đê tưi tŏ tu yang prah. A lưng ân wi đê tưi klâng noh, ân lư đai đê tưi tŏ tu klâng yang. Ân lư đê tưi, u bôn đê tưi đa pahôm tŏ tu khet ngkoh. Cô đê tŏ tu klung khet tŏng, nđa a boh, nđa tŏng ya, anha đung vel. Klung klâng đê tưi ri o ya, klâng tưi rmai văn hóa, nghệ thuật, tŏ tu khet tŏng nđa mương Pakoh mbia tikuai, jêng nư ngkoh he nhong ma kơmang. Klung trưng koh, kong Trưng Sơn, kutiek ân tŭ tơrmong nđa klâng mương Pakoh mbia tikuai thành phố Huế. Ân wi đê tưi prap tơrmong kinh tế, xã hội, ân kĭ chăt a lưng trưng koh, đa so anha pê đai klai. Trong klăt a lăm mo ngin no pê đai, ân bi panier koh. Đung tapun, a lưng koh, klâng tơrmong khet văn hóa nđa klâng mương Pakoh mbia tikuai thành phố Huế, cô đê wi đê tưi ta kliep tâm tŏ tu klâng noh, ân u bôn đê tưi đa pơchung tŏ klâng rmai, ân nưm wi đê tưi nđa mương Pakoh. Klung ngkoh, cô đê wi đê tưi tơrvôi tŏ tu klâng yang. Ngkoh aje yang ân ka đưng por. Jên tŏ klâng noh hăm mơ, ma đê wi yang nđa ân lư. U bôn đa kĭ chăt tưi tâm a lưng tikuai mương Pakoh aja. Te rbang kutiek, trưng koh, đa so, long le, săk băt, a ra chĭ. Tŏ ân u bôn vai đê tưi môi vel, đung vel, tŏng ya, anha boh a peh. Hôm nay các dòng giàng sân, giàng cỏ phù hộ cho con. Theo quan niệm của bà con đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng A Lưới, đối với thần linh thì như người ta thường nói là Tikuai mương Pakoh, cô đê wi đê tưi tơmpăn đo ân lư. Kutiek ngă wi đê tưi mara mơ, ân bi panier to. Klâng noh ân u kĭ chăt tâm tŏ tu prăk tơmpă. A lưng ân nong đê tưi wi, anha ân u jor rưh. A lưng ân u đa vai, anha ân pit bil, nđa tơrnă tikuai, tăl vel. Bi kơlom mo, cô đê wi đê tưi klâng noh yang prah nđa. Tun bĭ ngkoh, klâng yang prah, măn đung bar ka đưng por ta ma đa he tikuai, rơ̆ ngkoh ma đê wi đê tưi nđong ân u phat tưi. Năm ân wi thet bai hăm mơ ngkoh, lăng ta a mơ, ân lĕ wi krai lom nđa yang prah. Cái tin, tức là tin cái tâm linh, thì đây là có những cái suy nghĩ của đồng bào là để làm những cái chỗ dựa. Tikuai mương Pakoh ni tông đai, anha klâng mương Pakoh mbia tikuai đang a lĕ ni tông bok. Cô đe ngă đe klong ân i bôn đê tưi đung patô tâm bi klâng yang aja. Tŏ ni bôn đê tưi wi he tikuai tâm klung rbang kutiek. Cô wi tâm yang sư, u kĭ chăt tâm lưng tơrmong nđa a lưng trưng koh. Cô đe wi yang sư tơring, yang kor. U đung patô tâm pơrcha, cô đe wi yang tro. Pơrngoi, cô wi yang đa. A lưng a boh tŏng ya, lưng tŏ môi vel, cô đe wi đe yang val. Yang ni bôn đa a vai tâm a boh a peh, tŏng ya, anha đung vel. I tông bok, cô đe wi đê tưi klâng yang. Jên u bôn đê tưi đung đa ka đưng a đa klâng noh, klâng pa ân ta krai tưi, ân lư ka nưh, bi tor pa, mor pŭk rva. U tun tâm bi klong pơrngih nđa he tikuai. Bơ hôi tâm bôn đa a vai yang prah. Klâng mơ klong ân wi klâng yang prah ngkoh, klâng mương Pakoh mbia tikuai thành phố Huế đe wi đê tưi tơrvôi tâm tŏ noh ân lư đê tưi nđa klâng yang, noh đa kĭ chăt tŏ ân tŭ pơnel nđa to. U tun ta pok tâm a lưng pơrngih ngkoh. Cô đe u mot tŏ tu lam pơlung, bi tŏng a mơ ân kuai tưi u bôn đa vai ngkoh. Đe rơ̆ ân tŏ noh ân lư aja. Klung tikuai Pakoh, kuai tưi u bôn đa pơhôm tâm yang prah. U đa kĭ chăt tâm ta pê đai klai, pacho tŏ tu đung su, tŏ tu vel. Anha u tun rơchung a lưng he tikuai, anha rbang kutiek. Ngkoh aja te ân wi đê tưi u bôn đa vai tâm tŏ ân pit a đe. Neh, cô mân lăm pơrong, cô đen tŭ ni tơk ki bai klâng yang, cô yang trưng, yang koh, yang long le, anha klâng a ra chĭ nđa tikuai mương Ta Ôi, Pakoh. Pơrong i bôn đê tưi đa tă tâm bi tơrah lăng pê đai nđa vel, lăng nđa tŏng ya, nđa a boh, ten tŭp nau pê đai klai. Tikuai mương Pakoh he đa nhŏng. Nam ani mot toh tu dâng, toh tu koh, anan ita pua a mơ, ân ta krai tam toh tu padai klai, ko dei se te klâng yang por. Toh ân krai tu lam plung da klâng yang. Ko pro a man ita, ma da je. Ito parong, ko jen i bon itu da patoh tam kening, da mon no to temua. Koi ko, ngkoh, da avi itu bon da ta tam toh tepek. Klung parong. Bi bon ajun. Kir terle. Neh, ko dei bon itu da pasol noh apier. Bai ta le apier, apa noh le apier, pasiar ma tra doi ma kacak tu kute icet icai bai le ba ia ma kai akon. De asai da pelung. Tuan tong Pakoh he ko ikoh de te doi ong ba, doi avo aka ternoh. Ko dei rong ko hita ko to pengtrau neh nge pasah, pasah lai pengtrau. Ing bon akrai ko ma kisai, sua kisai tu temprang kalang. Terliang ko li inya ara tra doi inya sai akai aka na kep ngat kep lung nang. Awet en dia entuh la he asuk apernyai bon. Pruan tu ye ti ceti coi ti lang pedai klai. He Pakoh ko de ngko de bi di ti mbo isiar tu kuda so, jini bon hom tembeling da en bat. Ita pruan neh, ko jini bon itui da sia kavar te jang da so. Ura palong tento lima en lai vi o. Por mon no tro, bon kham, puak kham bo, jin klong tro, mele o. Klong a-um, sana dok. U bon jor ruh, tam klung tengko. To an klat alima di pi ngai kisai. Ko sana dok macha, ko a-um madong. Tikuai meng he, ko de bi loi de pi alima ngai en lư sai kitau. Klung la plung en lui di ti ing da chom en, to tu klung noh jang. En dong pato, tam da mon no to pedai. Alưng perjưn en lư o jap, nda top nkakan kumor, klung kerdih en lư nor long, nda ker terle, nda tikuai ta vel joi, sak kete, tempohe. Bon da ta apah. Perjưn neh, ko de vi di tui ubon da panoh, ko to tungtung anya jaja. Alưng en lư remai, en lư lebot itui, nda toi ati. Tervoi temte ni bon da riper en lư jap, nda terlang. Aka cha, anya te toi ajưng. Kuai vel, kuai dong pato pahom tam da jang tro. Mo jang en to pitui pah, klung aja nda mu Pakoh. Kal kente, ni bon itui takil remai, to tu perjưn. Uda utun tui, bi klang lưn dai, bi kerdih atui. Tungtung anya jaja, ko dei ma perjưn en lư ro itui na tikuai Katu. Klung klung noh ariu, nda rupuk reva. Alưng tikuai mưng Katu, ko dei vi di tui bon da rengih. Na mento itui bon da piteng pasar ati klet plo. Alưng en vi di tui kerdih nda ker, terblah en lư ngan. Ko dei bon itui dong tikuai mưng Katu ngko, ma ibon dong perngih tam, ibon dong pato tam klung jang prah nda to. Alưng en lam plung de lui en aja. Thì về bài múa thì Tân tung da dá nó mang lại ý nghĩa rất sâu sắc đối với bản làng ở đây. Alưm mo pyrjưn neh, kon nau ma đei i ñapah, ko kuai atui bon hok soi, ta tui kuan puka soi nda vel nda sa. Đa ko ha jeket nda mưng Katu. Nau ma sang đei lư bui, tŏ ni bon ajưn tâm krdih neh. Ko te lam plung, đei lư ơn tŏ jang aje. Isor đoi tme, ko teng đa tal mưng Pako, Ta Ôi, Katu, jini bon itui đa pasol tâm noh nda mana an tera mo, ko đa ko đe ariu an pui di tui nda mưng Pako. Jini bon itui đa ơn tâm no tro ntia. Anyai kavar se, lư tmua, đa no tro ntme. Đa ko itui mono ariu, ani bon đa ta pernil. Ndor bang kutiak, ntevoi, tamot. Klung bar no ntia, anyan tme. Koi ko, anda ko, ubon itui đa vai. Tet kumo tme, anda tikuai mưng Pako. Đăng đung vel, anu bon itui đa vai tâm tŭ, anu rchung đa tikuai klung vel, klung ngai an đa ariu nda mo kumo. Abah mo, tang ja mo, ma đei vi itui bon đung patŭ tâm đa đung vel. Alưm mo noh pyrjam, an kuai itui ibon đung jial tâm te pedai klai no to. Alưm mo ngko di penihor, ngko sik ani bo. Klung klam, ani bon itui đung patŭ ngko, ko alik, kantrui. Lăng aka akia ariu kung, ariu tuva. Chungkang ko, ko jini bon itui đa pahop, tâm tŭ tulam plung đa to. Ani bon đung patŭ đa jang prah, ngko itui bon đa jon, tâm mon no pedai, an sai kitau. Mình giữ là giữ từ cái bản sắc từ lâu, mà mình cứ luôn luôn mình tuyên truyền về cái bản sắc của dân tộc Tà Ôi. Mình phải giữ lại cái truyền thống từ lâu đời. Khet tong na mưng Pako, ko đe vi đe pira ngko. Jini bon itui ơn jang, anda jon tâm mon no pedai. Ară kning, anda lam plung to đa mal. Pa tikuai mưng he, ko đe đung ta, tâm alưm mo noh cha, an lư jiam. An lư krai, tâm bi khet tong. Jini bon itui patŭ, tâm đa klung jang. Tŏ nter ariu, ani patŭ, tâm đa klung jang. Jini bon itui đa sor, tâm no pedai tme, kumo tme. Tikuai Pako, ko đe i đa aduh, tâm piar apual. Ani bon itui đa chieh, tâm tekere. Sar tâm tŭ, tumpien trok nai, ani bon itui đa pahom, tâm đăng ko. Đăng tŭ ni bon đa ta ariu. Ki aduh pasar tâm tŭ tumor mai nihing vuong. Ani bon itui đa jong te prang đung vel. Lăng u đa kichat, đăng mon tŭ, an pưng itui nda đung vel. Đa ko, ko val, tikuai kam Pako, lăng avo na tikuai Ta Ôi. Ko vi ti kyrpeh, kira an tŭ penel. Nda klung jang prah, nda vel, nda tong ja. Yua la lưng mưng Katu, ko dei vi itui, lam tnol, pui di tui, nda đung gal. Tnol ma ko ai bon da ta pi o. Nyan ai bon itui da pachoh, tâm dang tât di đung gal. Armai khet ne ho jon pahom tâm tŭ tulam plung da het tikuai. Di nang tui i yư tŭ tikuai an bon da ta avai. Bon parưh đung vel te ternah. Alưng koh tui, da koh itui tervoi. Tŭ tu klung jang, an vi tui bon da avai, tâm terbang kutiak. A lưng het tikuai. Ân lư kô đei vĭ đei tui pơrteng, ndo bar pa, ndo klưng yang prah, klưng mâno a riu, ân lư kai, klưng mâtong prua tâmpă, ndo tikuai mưng Pakoh. Cho nên bây giờ thì nói chung là có cái tin tâm linh này thì làm cho con người của mình ấy là ấm cúng hơn. A lưng he Pakoh, kô đei vĭ đei tui klưng yang ân trah to. U đa kichat tâm a lưng mưng he Pakoh, ân đong ân isor đoi tơme, kumo tơme, mưng he tă tâmpơk, kô đei patŏ tâm tui a đa lima yang ân to a ti yư. I hơnưm lam yang te trưng kôh pe đai klai, măng kô đei patŏ tâm tŏ tu yang, ân klưng noh, klưng đung wel, tong ya. Ân lư kon nau ma đei kanen a vaih to, nau a vaih đung wel, a đa to bôn tŏ hon neh. Koi kôh, ân tikuai mưng Pakoh, kô đei iyư pơngaih tâm tŏ a lim mo noh, ân u bôn đong patŏ tâm a đa to, pira ingen neh. Anya têh neh aja, tŏ ân kua khăm sai ki tau, kô lom pơlŭng, mei chom ơn. Tikuai mưng Pakoh kô đei iyư đei tui tŏ tŭk rpeh ân u đong patŏ tâm tep ruă, ân i bôn đei tui đong đă a vaih đung wel, parưh tong ya, a lưng klưng yang, ndo wel, ndo tong ya. Klưng mưng Pakoh ƀiă tikuai thành phố Huế, kô đei vĭ đei tui a riu, jên ân i bôn đei tui iyư tâm tŏ tikuai ân kaloi, tŏp tikuai ân pưt kông rêng tâm a lưng đung wel. Mưng Pakoh i tă a riu neh, đei pưt đa ka wel. Ân nong kô te 5 tŏ 7 kumo, i bôn đa tă mŭk kơtư̆. Mưng Ta Ôi Pakoh, i đa pasol kô A riu Ping, Pakoh Katu, ma đei pơrơ̆k ân kôh tui. Ân kôh i tui kơntư̆, ân i bôn pacho tâm rvai rviêng, lăng i tă tơme Ping Tong, u tun krai tâm tŏ a lim mo đei tui no pe đai klai. Tun bing kôh, mâu tŏng prua tâmpă, ndo mưng Pakoh, kô đei u bôn đei tui đong pơtăr tâm bi paner trưng kôh, ân kania ndo mưng Pakoh. Đei tŏ 5, 7 kumo, kô đei i tôi tă tâm tŏ tun tŭn kăn noh. Pơrơ̆k ân kôh tui, Ping Tong, mei bôn tui đong pơtôi. I tă tơme, yên bôn chet tâm tơroh đung. U tun pơrŭ kăn nuăt. A riu Ping, kô đei bôn đă a vaih tâm môi noh a riu ân pưt đei tui ndo wel. Tŏ a lim mo đei tui, kumo ni tă. Yên i bôn đei tui iyư tâm tŏ tikuai ân kua pit. Anya klŭng kôh, tŏp tikuai kôh. Ân bôn vaih tui yang ndo wel. Về việc tổ chức lễ hội A Riêu Ping thì nó rất là nhiều cái là Tikuai mưng he tă Riu Ping. Kô jên a vŏ a kă, a chuai a che, a ña klưng tâm tikuai, ân vĭ kông rêng tâm a lưng đung wel, vĭ đung ân tơme. Bôn yên o pơrơ̆k to. Khĭt tŏng ta tơrnơh, kô đung Ping ndo he ma lăi vĭ tui lư o. Ingen neh, kô vĭ tui ân đai klăt kôh. Vaih to ni đong tă, ana ân đong ân yôl tu mông, lăng tŏ ân chet. Yên đung wel, đei lư bui be. Còn nói chung về so với các dân tộc khác với dân tộc Cơ Tu, ví dụ Cơ Tu ở Nam Đông với Tikuai mưng Cơ Tu đei vĭ tui rmai đung Ping ân đai tâm a lưng mưng Pakoh kăn noh. Kô mưng Cơ Tu đei vĭ tui pơrñong đei lư bui be tâm a lưng tơrmong a ñăn chet pit. Vaih đung Ping kôh, kô đei mơlam đung ân lư yên o tâm a đa tikuai ân ăt tua pata tih. Klưng yang ndo wel, ndo tong ya, ma teng kô tui vĭ tâm đung Ping, vĭ ntŭ, ân ni pi patŏ tâmpơk. Tŭ Ping kôh, đei vĭ tui mu wel mưng Pakoh. A lưng ân vĭ đei tui krang, jên i bôn đei tui đa tă. Pi pưt tâm A riu Ping, jên i bôn tâm teng klưng wel ân rchŭng. Ndong kôh, A riu Ping i bôn đa pasol tâm noh a riu kar, lăng noh ngat ndo Cơ Tu. Kô vĭ kơrpeh tâm tŏ tŭ noh, ân tơrlang rmoi. Te klưng wel i sem i sai. Ân nong, kô đei te wel ân tiĕ, wel ân tô pơtui vĭ trách nhiệm i bôn đa tă a riu. Jên i bôn đei tui đa iyư tâm klưng yang ân bok đei tui ndo klưng wel. Ndong kôh, klưng yang ta tơrnơh, ndo wel, ma i bôn đei tui patŏ tâm tâmpơk, đang tơđing kưm ndo đung wel. Bà con cũng rất là mong muốn để phát huy làm sao giữ gìn được truyền thống bản sắc riêng của I tă a riu, kô đei bôn đei tui đa tơrban lư kơrchăl tâm a lưng tŏp areh wel. Jên kôh boi bôn apo tâm prua ân lư i tă. Yang mo, đung mo kô đei tă, noh mo. Ngă i bôn đei tui apo aja. Wel i tă pơrơ̆k kôh, jên o pli i bôn tă a riu. Tikuai mưng he Pakoh, kô đei yôl tui vĭ rmai, ân vĭ klưng yang ân por, kô đei vĭ tui yang ân lăi vĭ krai lom, a ñau phat tui. Kô vĭ ta krai tâm tŏ tŭ noh ân lăi vĭ inh. Pira ân siăng rpu, rngi đa, tơrma tơrnô, pit tơmua, lăng vĭ ta kliat tâm tŏ tŭ noh ân lăi vĭ inh. Đon neh u đa a vaih tâm tŏ tŭ noh, ân i kla tâm klưng lom plung nau tikuai mưng Pakoh. Vĭ ndong ân tikuai mưng Pakoh rngih, kô to thet vaih klưng yang prah nau đă phat. Koi kôh ân đei kavar se tâm ta klưng yang, kô đei noh ân i tă aja. Ta kliep noh rmai ân i tă, anya ân i tă se kavar ân thet krai, ân kat lăng ân pưt. Đei vĭ ân chet tiri lăng lai, lăng nơm ji pel lăng kat, ali ân vĭ ân tuai, đe pane. Tikuai ta wel anăm sa lĕ moi, nong ăn areh wel ăt se tâm ta klâng yang ndơ rbang kutiek, trưng koh đă sapor tâm đa wel. I bôn ta đar tâm bo priu siêng rpu. Kumon neh nô đă pling ma sa rayong, ana ăn lĕ wi tui pit bil tŏ tikuai apa, ma đei đia tu hơ tui, koi đei pưt vai hơ tui. Ntop tikuai ta wel, koi kavar, bôn iên o, jơng koh, pătô tâm tơpưk tâm mă đa yang, a jên nkăp tâm vai, chol băk, chet pit a đa đung wel. Tŏ i klah kăt wa năm pul. Tŏ i bang a lau krao weng. Choi cha than neh. Ti kong koi moi moi pa choi pe, i mong koh, i pe yang chư. Bên cạnh koh ra mon neh. Ta neh. Yang đa, yang chak. Long le kren tơ ni ta. Hơ ta chi, tui bi a chi kăn tŏ, la choi rum tui tui neh. Choi ta tui. Neh la, neh tŏ yên nâu. Kon pơnul tui ta. Đa đa, yang đa tui ta. Klŭng pâng yơ sa tơpơ̆k, koi đei wih đei tui bôn pi pătô, tŏ klâng noh. Tikuai ta wel anăm, mai rchŭng tưng tâm akŭr kapat tơle, nha kavar se. Tŏ nlưn nor lăm bui be, u bôn tâm đa ta apah, tơnă tikuai. Ta pô a lưng ni đă bưm tâm đă tŭ klâng yang. Mương Pakoh koi đei wih đei tui bôn đă kuăt kanuăt khet tŏng. Ma bi klong koh, u bôn đei tui đă awaih tâm klong ni ta krai tâm a lưng rbang kutiek. Tikuai apa, jên ta por tâm phin ni ta krai bi khet tŏng ndơ kuk rwa. I bôn tui ta lai tâm ban thet. Noh lư kaih tâm klŭng kanuăt khet ngkoh. Koi bôn i tui đŭng đă awaih tâm, tâm păn ăn kơp i ta. A bưi nhop lon, klâng yang. Người già là truyền người trẻ, nó tự tiếp cận lại. Vì người già có cần người già để mà hướng dẫn cho. Đa koh a jư kanuăt ndơ đŭng wel, ăn wih ta tơrnơh a jư. Te pruă ni sơr tŏ tŏ koh, ăn i kơl i chong. I ta păi đai klai, ma đai kanuăt đei pơrơ̆ ngkoh. A wŏ am đă ta, jên a kai a chau, ma i bôn ta a lư krai. Pơrơ̆ noh, ăn i kơl i chong. I ta păi đai klai, koi kơl long mo, long a mơh. Long mo ni đo, i ta pruă a mơh a suai, pruă a mơh ta tun. I chong pơrơ̆ mo, a lư krai, a jên nkăp nâng roh tŏ tŭng kơno. I tông ta li, kŭm mương he koi đei i ta tŏ tŭ klâng pruă, ăn đeng kŏ oi chom i tui tŏ tŭ noh nlư, i ta krai tâm bi kanuăt nô khet tŏng, jên pruă a mơh, đei lư yên o. Klâng mương Pakoh Mbe tikuai thành phố Huế, ăn ăt tumong tâm klŭng pâng yơ trưng koh, ăn wih đei tui a lim mo đei tui lang păi đai klai. Koi koh, pruă tâm pă, ndơ mương Pakoh, a lưng klâng tui noh kơnoh, ndơ rbang kutiek. Anhan wih a lim mo đei tui rmai, ăn lư đei tui tŏ tŭ neh, ndơ tikuai mương Pakoh. Đei bôn đŭng đă kađưng pi lư. Noh ăn i jưng koh, bôn đei tui đŭng đă pahôm tâm te tơrnoh. Ăn i ta ndơ tikuai mương Pakoh. Bôn đei tui đă ta. Đa koh, koi tŏ noh, ăn khâm bêng ndơ đŭng wel. A lưng klâng rmai, nghệ thuật ndơ kiến trúc. Anhan i bôn đei tui đă kloh, pi o. Lư o o bi kơrpeh. Đa koh kơ tŏ ân o djăp ân kơdih pơjơn. U đă rchŭng tâm a lưng kơdih ân o kưt tơle klâng klâng noh kơnoh ni. Mui a lưng klâng noh ân tĭng, u bôn tui đă pătŏ tâm a limo kanưh klŭng pel ân o riu. Ở đây á, là có ba dân tộc riêng biệt. Như là ở Pa Cô á, là một lễ hội là có một cái vũ điệu riêng. Tơjơi klâng yang prah ân tikuai mương Pakoh, u bôn tui đă rchŭng bô tâm klŭng pâng yơ. Anhan đei a limo tui toi tâm tŏ tơrmong. Anhan jor rơh tâm đa mương Pakoh. Teng koh, ân vĭ tui pơrngih tâm tŏ ân klâng yang, u đŏng ta por a vaih tâm mơ rmai khet văn hoá nghệ thuật ân o djăp ân đai. Pra tơrmong văn hoá xã hội hoi neh, kơ kuai tui vĭ pưt ta kil, koi koh, ân limo tui noh, ân vĭ tikuai mương he Pakoh, bôn đŏng đă kađưng, klŭng klong pruă ân i bôn ta tâm a lưng klâng yang đa to, u đei mơ noh, ân lư đă hôm, bi khet văn hoá tâm linh. Trưng koh, ân tŭ đung vel ân tikuai mương Pakoh, thành phố Huế, kơ kuai tui pưt ân đai klăt rsuai. A limo noh rmai văn hoá ân tâmme ma kuai tui u đă vaih klŭng tơrmong ân đa mương Pakoh. Tŭ pinh koh, tơjơi klâng yang ân kuai tui đă vĭ. Anhan noh ta a vaih tâm mơ kơrpeh ân đai, bi pơrhôm ndơ tikuai mương Pakoh. A lưng tơjơi ân vaih bôm, tơjơi he tikuai. Jên teng koh, kơrpeh văn hoá nghệ thuật ân lư o djăp ndơ tikuai mương Pakoh. Đei nong ân tui kơ bôn o, pir pơchoi, klŭng trưng koh. Đung vel, ăm ye ama jơ ber chăng he. A lưng khet tŏng ndơ klâng yang prah ndơ mương Pakoh. Kơ kuai tui u bôn đă a vaih tui môi tơrmong ndơ khet văn hoá, ân vĭ tui rmai. Kơ kuai tui vĭ u bôn đă a vaih te a limo noh trô pe đai klai. Bi tong koh, mương Pakoh Mbe tikuai ndơ thành phố Huế, ma đei vĭ đei tui môi pâng yơ khet văn hoá ndơ Pakoh Mbe tikuai, ân lư tui rô. Ta por phin, ân i bôn i tui đă pănha pi lư tâm tŏ ta kơrpeh khet văn hoá, ân đei lư kanưh i tui ndơ thành phố. Tikuai he Pakoh, tikuai Yuan, ma ngeh i bôn tui đă mot tâm tŭ kinh nghiệm ân tâmme. Đa koh a jư tui, noh krơng ân lư lĕ vĭ tui hôi, i bôn đă kơpeh tâm a jên thành phố ma i bôn i tui đŭng parui tâm tŭ klâng noh. Ân vĭ đei tui bôn đă parui kinh tế xã hội, văn hoá du lịch, đăng mương Pakoh neh, jên nư. Chương trình truyền hình te kang Pakoh Pakoh he tŏ neh kho ân tiat, jên nư. He lơ ơn pe pla nhong, ta tun nhong la au. Oi pe nư.